Ō ki Kaina he Uha. Ō ki Kaina he Uha. Tohia e Feaua'i Amosa Burgess mo Mere Tapaeru Tereora. Tau fakatino tā e Gus Hunter. Fakaliliu e Atapana Siakimotu. Ka tā e logo fakaoti he aho nei, tauteute a mautolu ke ō atu ki kaina, ko e tau aho uha nei. Tui e mautolu e tau pā uha mo e tau sevae momi. Tafepoi a mautolu he uha, pī pelapela, mo e fakahololi he pelapela. Tufi au mo e haaku a tau kapitiga. Ti tufi foki mo e matagi. Ka e tumau nī e matakaki he tau motokā. Ka malolō lahi e matagi, fakamalu a mautolu i lalo he tau akau, tuga e tau manu lele. Ka hohoko atu ki kaina, akiaki ai ha mautolu a tau mena tui pala. Ne fakatokatoka i luga he sitepe e tau sevae pilo ha mautolu, mo e pehē mai a matua fakakau ke tautau hake ki luga e tau pā uha. Ti inu koko ai a mautolu mo ia.